Ihi tura nleḥq-d ɣer wendah s wawal n Yillu. Ayagi neddem-it-id si snat n tseddarin tineggura n tebrat n Yahuda. D imeslayen i ssnen waṭas gar-aneɣ, axaṭer nessexdam-iten daymen deg nejmuyaɛ n tmezdayt. Twejdeḍ? Tura i win i izemren ad ken-iḥrez si tuccḍa, ad ken-yesbedd zdat n lɛaḍima-s, zdat n lɛaḍima-s mebla lɛib, mebla lɛib, di lferḥ, i Yillu amsellek-nneɣ weḥd-s, s Yasuɛ Lmasiḥ Ssid-nneɣ, lɛaḍima, ccan, tazmert akked lhiba, si uqbel lewqat merra, tura, i dayem. Amin. Xemmemet kan belli netta yezmer a ɣ-isbedd zdat n lɛaḍima-s mebla lɛib. Acḥal ifaz Yillu-agi umi nqeddec! Nekk mmeslayeɣ-d di tedwilin-nni iɛeddan ɣef rebɛa n yisekkuden neɣ les doctrines n lsas imezwura. Ad ɛerḍeɣ ad jemɛeɣ awal fell-asen, ttuba si lefɛayel yemmuten, liman deg Yillu, asekkud n weɣḍasen akked trusi n ifassen. Tura, aselmed-inu taṣebḥit-agi semmaɣ-as Asiweḍ n tezmert n Yillu. Dɣa deg-s mmeslayeɣ-d ɣef temsal-nni n trusi n ifassen. Tḥeqqeɣ belli kra gar-awen wehmen mi d-rran s lexbar acḥal i tesɛa azal trusi n ifassen di leqdic akked tudert n tmezdayt. Tura mazal-aɣ-d sin n yisekkuden, fazen mliḥ mliḥ. Ḥeggu n lmeyytin akked lḥisab n dayem. Ad ten-xedmeɣ di snat n tedwilin i d-itteddun, meɛna uqbel ad kecmeɣ deg-sen, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef usentel iwumi i fkiɣ isem Di taggara n lweqt. Axaṭer ilaq ad tfehmem d akken mi ara naweḍ ɣer sin-agi n yisekkuden ineggura, a ɣ-awin berra n lweqt ɣer lebda. Wagi d yiwen si lecɣal yesɛan azal i xeddmen isekkuden-agi. Ur ilaq ara ad nerṣi tamuɣli-nneɣ ɣef tudert-agi kan di ddunit. Mlaleɣ-d aṭas n imasiḥiyen ass-agi i yettxemmimen kan ɣef wayen ara sen-yexdem Yillu di ddunit-agi. Meɛna ddunit-agi d aḥric meẓẓiyen mliḥ seg wayen i ɣ-d-ihegga Yillu. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ aḥric si Tira Iqedsen seg Uweḥḥi, ixef wis 10. Ilaq ad ḥadreɣ mliḥ, axaṭer imi nekk d win yeɣran tafelsuft, yezmer lḥal tikwal ad ɣerqeɣ di kra n ixemmimen. Aḍris-agi, deg Uweḥḥi 10, tiseddarin 5 akked 6. Yettmeslay-d ɣef yiwen n lmelk. Yerfed afus-is ayeffus ɣer igenni, dɣa yeggul s win yeddren si lǧil ɣer lǧil, wagi d Illu i d-ixelqen igenni d wayen yellan deg-s, lqaɛa d wayen yellan deg-s, lebḥer d wayen yellan deg-s, ur yettuɣal ara ad d-yili lmijal neɣ lweqt. Tura tiktabin-nwen iqedsen qqarent-d ur yettuɣal ara ad d-yili uɛeṭṭel. Yezmer d wagi d lmeɛna iṣeḥḥan. Meɛna d acu i d-qqarent Tira Iqedsen s tidet? Ur yettuɣal ara ad d-yili lweqt. Yerna ad naweḍ ɣer tenqiḍt, tura neɣ mbeɛd di tudert n yal yiwen deg-neɣ, ur d-yettɣimi ara lweqt. Yiwen yenna-d, ssaɛa i yellan deffir n sswayeɛ nniḍen yakk, d ul n umdan. Dɣa mi ara yeḥbes wul n umdan, ur yekkat ara, sswayeɛ merra ḥebbsent tikli. Yerna yal yiwen deg-neɣ ad yeffeɣ weḥd-s si lewqat-agi ɣer ddunit tajdiṭ, ddunit n lebda. Yerna cfut, lebda mačči kan d yiwet n tallit n lweqt iḍulen mliḥ, meɛna d ddunit yemxalafen yakk ideg ara nili. D ddunit i nefhem ciṭ maḍi. Nekk s tidet teɛǧeb-iyi tefyirt-agi i d-yeqqaren, lbaḍna i d-yexleq Yillu, axaṭer lweqt d lbaḍna. Tagi d lḥaǧa ideg ttekkaɣ aṭas, am ufelsuf akteṛ n 50 n iseggasen aya. Meɛna ayagi yesɛa azal ɣur-i, axaṭer Taktabt Iqedsen tenna-t-id s wudem ibanen mliḥ. Lweqt d lbaḍna. Les physiciens qqaren-aɣ-d belli lukan ad inigen imusnawen deg igenni s nnefṣ n tazzalt neɣ la vitesse n tafat, iwakken ad ẓuren amaḍal ibeɛden neɣ itri, sakin ad d-uɣalen, s lweqt-nsen ad ilin sɛeddan snat n ssmanat deg yinig, meɛna s lweqt n lqaɛa ad ilin sɛeddan azal n 50 n iseggasen. Mi ara d-uɣalen ad d-afen arraw n warraw n warraw-nsen. Ayagi yessetḥeyyir-aɣ neɣ ala? Twalam, lweqt d lbaḍna. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ lḥaǧa nniḍen ɣef uktili n lweqt. Am wakken i t-nefhem, ayagi icudd ɣer l'observateur n umdan. Di lemtel, yezmer ad d-inin imusnawen, imi i sdent kra n leḥwayeǧ ɣef yiwen akken n weẓru deg yiwen akken n yiɣẓer neɣ deg umkan nniḍen, neɣ l'accumulation de la poussière atomique, akkagi nettwali belli amelyun n yiseggasen i iɛeddan. Zemreɣ ad d-iniɣ ula d nekk akka i ttwaliɣ, meɛna iḍra-d s lemɣawla yugaren ayagi s umelyun n tikkal. Ihi yiwen kan n useggas i iɛeddan. Ulac akk lxilaf di ttbutat yellan. S imeslayen nniḍen, d tamuɣli n umdan i yettarran lweqt ad yili d ayen i yella. Dɣa nekk ad d-iniɣ kan belli lweqt d lbaḍna, meɛna cfut mliḥ dakken ad d-yaweḍ wass ideg ara neffeɣ si lweqt-agi iwakken ad nekcem di lebda. Ikurantiyen tis snat ixef 4, tiseddarin 17 akked 18. Ayagi yettmeslay-d ɣef umgarad yellan gar wayen yettdumun d wayen ikeffun. Ikurantiyen tis snat 4, 17 akked 18. Bulus yenna-d, ccedda-agi fessusen i nesɛedday tura, yerna mi ara tmeyyzeḍ ɣef wayen akk i d-yesɛedda Bulus, mi ara d-yemmeslay ɣef ccedda fessusen, a gma, a weltma ɛzizen, ɣef wacu i tetqelliqem? Ɛni yella wacu i d-tesɛeddam yecban ayagi? Ihi ur yi-d-ḥekkut ara ɣef leɛtab-nwen meqqren, ḥala ma tektalem iman-nwen s Bulus. Ula d nekk ur yi-ttaǧǧat ara ad ḥkuɣ ɣef leɛtab-iw. Ccedda-agi fessusen i nesɛedday tura, ad d-tarew i nekni mebla cceḥḥa ccan meqqren yettdumun i dayem. Ttmektayet-d mi ara tɛeddim di lḥers belli ccedda-nni la wen-d-tettheggi lḥaǧa i kunwi. Ad d-tarew i kunwi mebla cceḥḥa ccan meqqren yettdumun i dayem. Di tutlayt taɛebranit, imeslayen-agi ccan meqqren sɛan yiwen n lmeɛna. Ihi Bulus yella yettxemmim am Uyahudi s taɛebranit. Yettmeslay-d ɣef ccan meqqren i d-yettheggi Yillu i nekni. Sakin yenna-d, ihi ur nettmuqul ara s ayen i d-yettbanen, meɛna s ayen ur d-nettban ara. Cfut ɣef waya, ccedda ur txeddem ara ayen yelhan di tudert-nwen, ḥala ma terṣam tamuɣli-nwen ɣef lebda. Ma yella tekksem-d allen-nwen si lebda, yerna trekzem kan ɣef wuguren-nwen, yerna ken-iɣaḍ yiman-nwen, akkagi ccedda-nwen ur ken-tenfiɛ deg wacemma. Ccedda a ɣ-texdem kan ayen yelhan, ma yella ur nettmuqul ara s ayen i d-ittbanen, meɛna s ayen ur d-nettban ara. Axaṭer ayen i d-ittbanen yettɛeddi, meɛna ayen ur d-nettban ara yettdumu i dayem. Ihi Bulus yessers-d zdat-neɣ sin n wannaren yemxalafen. Annar n wayen i nettwali, leḥwayeǧ n lmadda i ikeffun s lweqt, akked wannar n wayen ur nettwali, ayen yellan n ṛṛuḥ, yerna yettdum i dayem. Yerna cfut dakken ayen akk i d-nettmagar di tudert-agi i ikeččmen di lweqt, d ayen ikeffun. Yerna nekkni la netteddu ɣer wayen yettdumun i dayem. Yesɛa mliḥ azal ad tecfum ɣef wayagi. Melmi kan deg yiwet n tektabt meẓẓiyen n umeyyez i qqareɣ nekk akked Ruth, ɣriɣ yiwet n tefyirt d tamecṭuḥt, teqqar-d, nekkni nettidir di ddunit yeɣlin. Dɣa nniɣ deg yiman-iw, ayagi iṣaḥa. Ma nella d iṣeḥḥiyen, yeɛni honnête, di ddunit akken i tt-nessen ass-agi, ayen yellan n lḥif yeɣleb ayen yellan n liser, ayen yellan n imenɣan yeɣleb ayen yellan n lehna, ayen yellan n waṭṭanen yeɣleb ayen yellan n ṣṣeḥḥa. Ur ilaq ara ad nkellex iman-nneɣ, ad d-nexdem tteswira icebḥen ɣef ddunit, axaṭer mačči akka i tella. Nekkni nettidir di ddunit yeɣlin. D ddunit i ifesden alammi d adif, texṣer yerna yessames-as ddnub. Attan ddunit ideg nella. Ad ḥemdeɣ Illu, imi taggara-nneɣ mačči di ddunit-agi. Bulus yenna-d yiwet n lḥaǧa i inulen mliḥ deg Kurantiyen tamezwarut ixef 15, taṣeddart 19. Xemmemeɣ ɣef waṭas n imasiḥiyen i d-ttemliliɣ. Ma yella di ddunit-agi kan i nessaram di Lmasiḥ, d nekkni i yettewɣaḍen akk gar yemdanen merra. Xemmem ɣef wayagi, ma yella ayen akk i tettraǧum si Lmasiḥ, di ddunit-agi kan i yella, ihi d kenwi akk i yettewɣaḍen gar yemdanen merra. Ɣas akka, mugreɣ-d aṭas n imasiḥiyen i iceɣlen kan iman-nsen s wayen ara d-yeḍrun di ddunit-agi ideg nettidir. Tikti i sɛan ɣef tmasiḥit d akken ad d-ṭṭfen kra sɣur Yillu di ddunit-agi. Wagi d axemmim ibeɛden mliḥ ɣef tteswira n Lɛehd Ajdid. D ayen ara ɣ-inefɛen mliḥ mliḥ ma idegger-aɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, iwakken ad nmeyyez ɣef taggara n lweqt akked tazwara n lebda di tudert n yal yiwen deg-neɣ. Deg Iɛebṛaniyen 13:14, amyaru yenna-d, axaṭer ur nesɛi ara dagi tamdint yettdumun, meɛna nettnadi ɣef tin i d-iteddun. I kunwi akkagi txeddmem? Anda i tella tudert-nwen yettdumun? Ɛni attan di ddunit-agi? Neɣ terram-d s lexbar belli tagi tesɛa tilas di lweqt? Nekkni am akken i d-qqaren d imsebriden kan dagi. Amkan n waggaḍ-nneɣ n dayem yella di lebda. Ma yella tamuɣli-k terṣa kan ɣef lumuṛ n ddunit-agi, werǧin ad tissineḍ lferḥ. Werǧin ad tafeḍ iman-ik. Ad tettcektiḍ daymen, ad teqqareḍ werǧin lḥan lumuṛ akken bɣiɣ. Illu ur d-ittarra ara i tẓilla-inu. Axaṭer ur terṣaḍ ara tamuɣli-k ɣef wayen ilaqen. Ilaq ad tettmuquleḍ si teɣmart n lebda. Nekk wwḍeɣ-d ar tegrayt-agi, d akken Illu ur yettsebbil ara ula d aḥric akk meẓẓiyen si lebda ɣef ddemma n lweqt akk iḍulen kter. Axaṭer lweqt ur yettdum ara, ma d lebda telli dayem. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ acḥal i tettheggim iman-nwen i tudert n lebda. Taktabt iqedsen teqqar-d d akken Illu yefka-yaɣ-d s lekyasa di tektabt n Lemtul, ssɛaya yettdumun i lebda. Sɛeddaɣ aṭas n lweqt nekk steqsayeɣ iman-iw d acu-tt ssɛaya yettdumun. Mačči d iṣurdiyen di lbanka, mačči d les actions akked la bourse, mačči d takeṛṛust-nni ifazen i nnehheṛ neɣ d axxam-nni ideg nezdeɣ neɣ d la piscine, ula d yiwet deg-sent ur telli d ssɛaya yettdumun. D acu-tt ssɛaya yettdumun? Yasuɛ yenna-d, ruḥ zzenz lerbaḥ-ik tefkeḍ-ten i igellilen, imiren ad tesɛuḍ agerruj deg igenwan. D tagi d ssɛaya yettdumun. Yasuɛ yenna-d ayen akk ara tsebbleḍ ɣef ddemma n Linǧil, Illu ad ak-t-id-yerr d 100 n imuren di tudert n lebda, lmeɛna-s 10000%. Acḥal n les hommes d'affaires ara yagin tagnit ideg ara d-rebḥen 10000%? Daɣen tella lḥaǧa nniḍen i yesɛan azal mliḥ ɣur-i. Tukciwin-nneɣ ad ḥebsent mi ara tekfu tudert-nneɣ. Tukciwin n Ṛṛuḥ akk i nesɛa, ama d aciri, d lmuɛǧizat neɣ d awal n tmusni, ad kfun akk. Ur ten-nettawi ara yid-neɣ. Ttwenfken-aɣ-d i ddunit-agi kan, i lweqt-agi kan. Meɛna yiwet kan n lḥaǧa ara nawi yid-neɣ. Teẓram d acu-tt? D timmad-nneɣ. Timmad d ayen yettdumun. D amek i nella di timmad-nneɣ iɣer icudd wamek ara nili s ṭṭul n lebda. Tagi d ssɛaya yettdumun i lebda, lebni n timmad tamasiḥit zeddigen, iǧehden, yellan ɛla ḥsab n Yillu. Yelha, tura ilaq ad nuɣal ɣer usentel-nneɣ. Tura bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ d akken yesɛa mliḥ azal ad nesɛu lefhama n lsas n iciriyen n Tira Iqedsen. Ayen yesseḥzanen d akken aṭas n yemdanen i yettwakellxen mliḥ s usefhem ur nṣeḥḥa ara, ur nelqay ara n iciriyen, dɣa uɣalen ur ttamnen yiwen. Ur ttaǧǧat ara aya ad wen-d-yeḍru. Ur ttaǧǧat ara yir asexdem n wayen yelhan ad ken-issebɛed seg wayen yelhan. Di lemtel, s ṭṭul n tudert-iw i iɣezzifen akka tura, walaɣ akk tukciwin n Ṛṛuḥ ttwasxedment yir asexdem, si lweqt ɣer wayeḍ. Meɛna ayagi ur yi-deggir ara ad ḥeqreɣ tukciwin n Ṛṛuḥ. Ayagi yerra-yi ttḥadareɣ iman-iw kter deg wamek ara tent-sxedmeɣ. Kifkif daɣen ula d iciriyen n Tira Iqedsen, nuḥwaǧ-iten. Mebla yis-sen, ad wen-d-beggneɣ belli ad nettemderkal kan di ṭṭlam. Meɛna ilaq ad nḥader amek ara ten-nessexdem. Tura nruḥ ɣer tebrat tis snat n Buṭrus ixef amezwaru, taṣeddart 19, 20, 21. Yerna nesɛa awal n lanbeyya i yellan d ṣṣeḥ. Awal n lanbeyya d iciriyen yellan di Tira Iqedsen, d iciriyen i yuran. Mačči ɣef tukci n unebbi i d-yettmeslay tura, ɣas akken ayagi yesɛa amkan-is di tudert-nneɣ, meɛna la d-yettmeslay ɣef inebbiyen yuran di Tira Iqedsen. Awal yuran yella d ttbut. Txedmem lemliḥ mi tettarram ddehn-nwen ɣur-s am ɣer teftilt iceɛlen deg umkan iṭulmen. Rret ddehn-nwen. Ur ilaq ara ad tḥeqrem iciriyen n Tira Iqedsen. Axaṭer Buṭrus la d-yeqqar belli d ayen yelhan i txedmem ma terram ddehn-nwen ɣur-sen. Axaṭer d taftilt iceɛlen deg umkan iṭulmen. Ddunit ideg nettidir ass-agi mebla ccek d amkan iṭulmen. Yerna simmal teṭṭullum kter. Neḥwaǧ tafat ara ɣ-iwellhen di tlemmast n ṭṭlam. Tafat i ɣ-d-yefka Yillu d abeggen n iciriyen n Tira Iqedsen. Tzemreḍ ad tettwasellkeḍ s wudem yessewhamen, ad tiliḍ d amasiḥi igerrzen, meɛna ad tleḥḥuḍ di ṭṭlam. Axaṭer kečč ur tessexdameḍ ara tafat n iciriyen. Yerna ma di ṭṭlam i tleḥḥuḍ, ad temderkaleḍ ɣef lumuṛ ur nemɛin ara, yerna ur teẓẓareḍ ara aniɣer i tettedduḍ, ur tfehhmeḍ ara maḍi d acu i d-iḍerrun seg wayen i k-d-yezzin. Ssebba n wayagi d afham iɣelḍen n tidet n wawal n lanbeyya, d ayen yesɛan azal mliḥ mliḥ. Sakin Buṭrus yenna-d belli ilaq ad nerr ddehn-nneɣ ɣur-s alamma yebda yettali wass, yerna ifeǧǧeǧ yitri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nwen. Tagi mačči d tuɣalin n Yasuɛ. Tagi d tarmit neɣ d tejriba tudmawant n daxel, ideg itri n ṣṣbeḥ i d-izeggwiren din din alluy n yiṭij yettfeǧǧiǧ deg wulawen-nneɣ. Yerna teẓram acu i ixeddem? Iqqar-aɣ-d belli Yasuɛ ad d-yuɣal. Dɣa ad nefṛeḥ. Ay imeɛzuzen, ma yella werǧin i tetḥemsem s tuɣalin n Lmasiḥ, lmeɛna-s d akken ayagi ur yesɛi ara azal ɣur-wen. D wagi kan i d asirem i talsa. Ulac akk lḥaǧa nniḍen i izemren ad d-terr i lmeḥwiǧat meqqren n yimdanen. Imdanen heddren ɣef wayagi am wakken d targit ur d-nḍerru. Meɛna nekk mačči akka i ttwaliɣ, umneɣ belli yella s tidet. Meɛna ayen ur nelli ara akk d tidet, d timerǧiwt seg isertiyen neɣ les politiciens d akken ad frun iɣeblan n talsa. Acḥal aya segmi tteɛraḍen, meɛna liḥala simmal texreb akter n zik. Ttwaliɣ belli nettargu ma yella nettraǧu tifrat seg umdan i iɣeblan n talsa. Wagi d aselmed n l'humanisme, meɛna l'humanisme d tazmert i yellan mgal taflest tamasiḥit, i yellan s waṭas di lḥukumat n ddunit ass-agi. Ihi nuḥwaǧ anebbi, akka? Qennɛeɣ-ken s wayagi? Buṭrus ikemmel yenna-d belli anebbi ur d-ikki ara seg yemdanen, meɛna seg Yillu. Tura ǧǧet-iyi ad wen-d-fkeɣ s lemɣawla snat n tsura i ufham n iciriyen n Tira Iqedsen. Aɣbel-iw dagi d akken ma kecmeɣ deg wayagi i yi-iwɛer ad d-ffɣeɣ seg-s. Meɛna deg Usmekti ixef 29, taṣeddart 28, Musa yenna i wat Isṛayil, ayen yeffren d ayla n Umeɣlal Illu-nneɣ. Ayen d-ittubegnen, ittubeggen-d i nekni akked warraw-nneɣ i dayem, i wakken ad nexdem ayen akk i d-teqqar ccariɛa-agi. Musa yenna-d llan sin leṣnaf n leḥwayeǧ, tid yeffren akked tid i d-ittubegnen. Yenna-d belli leḥwayeǧ d ayla n Yillu, ulac win i izemren ad tent-ifhem. Ma d tid d-yettwabegnen llant i nekni, i wakken ad nelḥu deg-sent. Ttwaliɣ belli ssebba tameqqrant iɣef ssexṣaren yemdanen asefhem n iciriyen, d aɛraḍ i ttaɛraḍen ad fehmen ayen yeffren. Yerna ur ttaɣen ara awal i leḥwayeǧ-nni i d-yettwabegnen. Mi ara d-mmeslayeɣ ɣef unebbi, daymen yettili walbeɛḍ i d-yettasen ɣur-i, yeqqar-iyi-d: "Qbel neɣ imiren neɣ mbeɛd?" Teẓram d acu d lmeɛna-s? Uqbel, imiren, mbeɛd lmeḥna. Teẓram acu sen-ttarraɣ? Ur ẓriɣ ara. Yerna ur ttneḥcameɣ ara. Yerna ur umineɣ ara belli yella win yeẓran. Ula d Yasuɛ ur umineɣ ara belli yeẓra. Axaṭer yura ayen yeɛnan taswiɛt-nni neɣ ass-nni, yiwen ur yeɛlim yes-sen, ula d amemmit, d ababat kan weḥd-s. Ihi ma yella ur ẓriɣ ara lḥaǧ ur yeẓra ara Yasuɛ, ur ttneḥcameɣ ara, tfehmem? Ugur d akken imdanen bɣan ad ẓren lumuṛ ur izmir ad iẓer umdan. Yerna teẓram acu i yettdeggiren ar wayagi? D zzux. D zzux akk i iweɛren akteṛ gar wayen iddeggiren amdan. Ma nufa-d tidet i d-yettwabegnen yerna nuɣ-as awal, Illu a ɣ-d-ibeggen akteṛ. Ma ur s-nuɣ ara awal, Illu ur ɣ-d-ittbeggin acemma nniḍen. A s-tinim: "Ay Illu, leɛnaya-k bgen-iyi-d ayen nniḍen." A wen-d-yini: "Ur tuɣem ara awal i wayen i wen-d-begneɣ yakan, iwumi ara wen-d-begneɣ ayen nniḍen?" D tagi i d tasarut i usexdem iwulmen n iciriyen n Tira Iqedsen. Ilaq ad tissinem leḥwayeǧ-nni i yebɣa Yillu ad tent-nefhem, yerna ur ssurẓut ara aqerru-s i Yillu ɣef leḥwayeǧ ur yebɣi ara ad tent-nefhem. Lḥaǧa tis snat, ayen akk ara wen-d-ibeggen Yillu, aɣet-as awal. Lḥut deg-s. Di ṛṛay-iw nekk, yella yiwen n ubeggen ibanen ɣef uciri n Tira Iqedsen di Matta 24:14. Linǧil n Tgelda ad ittubeccer di ddunit merra d cchada i leǧnas merra, imiren ad d-teḥḍer taggara. Ihi melmi ara d-teḥḍer taggara? Asmi ara yettubeccer Linǧil n Tgelda di ddunit merra d cchada i leǧnas merra. D anwa ara ixedmen ccɣel-agi? D nekkni, ferḥeɣ imi d-tennam ayagi. Tura ma yella ur nettnekmalay ara ayagi, ma yella ur nettaɣ ara awal i ubeggen-agi, acuɣer ara ɣ-d-ibeggen Yillu ayen nniḍen? Meɛna ilaq ad tebduḍ asnekmal n ubeggen-agi. Ad tebduḍ ad tɛezleḍ iman-ik i ubeccer n Linǧil n Tgelda i leǧnas merra s ttawil ilaqen, Illu ad k-issewhem s wayen ara k-d-ibeggen mbeɛd. Meɛna ma yella ur tesnekmaleḍ ara ayagi, acuɣer ara k-d-ibeggen ayen nniḍen? Ur k-d-ittbeggin acemma. Tura ad nuɣal ɣer yiwet n tteswira ɣef taggara n ddunit. Nekk tura ad d-mmeslayeɣ akka s umata ɣef kra n lumuṛ ara d-yeḍrun mi ara d-teḥḍer taggara n ddunit. Umneɣ belli nqerreb mliḥ ɣer taggara n ddunit, wagi d ṛṛay-iw nekkini. Nekk ur srusuɣ ara les dates, meɛna ad d-iniɣ sya ar 50 iseggasen, ayen akk i d-nnant Tira Iqedsen ad yili yeḍra-d. Ur d-nniɣ ara ayagi ad d-yeḍru bla ccek, meɛna yezmer lḥal. Tura, bɣiɣ ad d-bedreɣ kra n ṣṣifat n taggara n ddunit. Ad wen-d-fkeɣ tlata n yeḍrisen yesɛan azal si Tira Iqedsen: Icɛaya ixef wis 60, taṣeddart tamezwarut d tis 2. Icɛaya ixef wis 60. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, d akken ɣer taggara n ddunit, taḥeqqit akked ccer ad nnernin di sin. Taḥeqqit ad teǧǧuǧeg, ula d ccer ad yennerni. Tafat ad tfeǧǧeǧ, yerna ad yili ṭṭlam d ameqqran. Ilaq ad neqbel tidet-agi. Tanmegla neɣ l'opposition gar snat-agi n leḥwayeǧ, tafat akked ṭṭlam, taḥeqqit akked ccer. Icɛaya 60, taṣeddart tamezwarut, tis 2 akked tis 3, Ameɣlal ittmeslay i ugdud-is: Kker, feǧǧeǧ, tafat-im tecɛecɛ-d, lɛaḍima n Umeɣlal tcerq-d fell-am. Ṭṭlam yeɣli-d ɣef ddunit, tagut tɣum igduden. Ma d kemm, Ameɣlal iwala-kem-id, lɛaḍima-s ters-d fell-am, leǧnas ad d-asen ɣer tafat-im, igelliden ɣer ṭṭiya-m inewren. Wagi d lweɛd i ugdud n Yillu ɣer taggara n ddunit. Lɛaḍima n Yillu ad d-tecreq fell-aneɣ. Yerna di tlemmast n ṭṭlam timḍillas i ɣ-d-yezzin si yal tama, i iɣummen igduden merra, wid umi ileddi wul ɣer tidet, ad d-ffɣen si ṭṭlam ɣer ugdud n Yillu, iwakken ad nadin ɣef tafat. Meɛna ur ttraǧut ara d akken ṭṭlam ad yekfu. Ṭṭlam ad ikemmel, yerna ad issebɛed. Meɛna tafat ad tfeǧǧeǧ akter. Tella yiwet n tidet i ifazen ɣef tafat akked ṭṭlam, i icudden qbala ɣer txelqit. Di yal tikkelt i temlili tafat d ṭṭlam, d anwa i yesseɣliben? D tafat, akka swaswa. Cfu mliḥ ɣef wayagi. Ad nesseɣleb ma d tafat i nella. Sakin tella temɛayt-nni n yirden akked uẓekkun. Ur keččmeɣ ara di leqraya n temɛayt-agi, axaṭer ur ɣ-d-ittqiddi ara lweqt. Tamɛayt-agi ɣef yiwen n umdan i izerrɛen zerriɛa yelhan deg yiger-is. Sakin deg yiḍ, yusa-d uɛdaw-is, yezreɛ aẓekkun neɣ akerfa, ittemcabi ɣer yirden, meɛna aẓekkun ur yesɛi ara akk lfakya. Aẓekkun ur d-yettak acemma n wayen iṣelḥen. Iqeddacen n yiger-nni nnan i bab n wayla: "Tebɣiḍ ad nruḥ ad t-id-neqleɛ?" Yenna-yasen: "Ala, axaṭer ma tɛerḍem ad tqelɛem aẓekkun, ad d-teglum ula s yirden. Anfet-asen ad gmun akken di sin alamma d tamegra." Mi d-yessefhem Yasuɛ tamɛayt-agi, yenna-d belli tamegra d taggara n ddunit. Yenna-d belli ɣer taggara n ddunit, lmalayek ad d-ffɣen i wakken ad ferqen gar yimcumen akked iḥeqqiyen. Imcumen ad ttwarzen yerna ad ttwaḍeggren ɣer tmes, ma d iḥeqqiyen ad ttfeǧǧiǧen am yiṭij di tgelda n Baba-tsen. Meɛna cfut mliḥ d akken alamma d taggara n ddunit, irden akked uẓekkun akken ara gmun wa ɣer tama n wa. Di liḥala-agi, irden akked uẓekkun ad gmun akken wa ɣer tama n wa. Ma tebɣiḍ ad tetḥeqqeḍ d irden i telliḍ mačči d aẓekkun, senqed lfakya i d-tettakeḍ, axaṭer d wagi i d lxilaf. Sakin deg Uweḥḥi 22, taktabt taneggarut di Tira Iqedsen, d imeslayen n Yasuɛ s yiman-is. Aweḥḥi 22, tiseddarin 10 almi d 12. Yenna-d daɣen lmelk-nni i d-yewwin aweḥḥi: "Ur ttaǧǧa ara di sser lehdur n uciri n wedlis-agi, axaṭer iqerreb-d lawan. Amesbaṭli ad ikemmel di lbaṭel-is, amenǧus ad ikemmel di nnǧasa-s, aḥeqqi ad ikemmel di lewqam-is, imqeddes ad ikemmel di leqdasa-s." D imeslayen yessewhamen, axaṭer d Illu i ten-id-yennan. Di tidet, Illu la d-yeqqar: "Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d amesbaṭli, ili-k, ur k-d-yeqqim ara waṭas n lweqt, ɛic tudert-ik. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d amenǧus, ili-k d amenǧus kter. Meɛna ma d aḥeqqi i telliḍ, ili-k d aḥeqqi akter. Ma d imqeddes i telliḍ, ili-k d imqeddes akter, axaṭer dagi msebḍan iberdan." Sakin Yasuɛ yenna-d ayagi mbeɛd srid: "Atan qrib ad n-ruḥeɣ, yerna ad n-awiɣ yid-i lexlaṣ iwakken ad rreɣ i yal yiwen akken i llan lefɛayel-is." Ihi ayagi uqbel kan tuɣalin n Ssid. Amcum akked uḥeqqi ad ilin akken. Amcum ad yettuɣal d amcum kter, aḥeqqi ad yettuɣal d aḥeqqi kter. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ belli di tudert n ṛṛuḥ ulac win ur nettembiwil ara. Ulamek ur tettḥerrikeḍ ara. Ilaq ya ad taẓeḍ ɣer zdat, ya ad tuɣaleḍ ɣer deffir. Taktabt n Lemtul teqqar-d: "Abrid n iḥeqqiyen am tafat n lefjer, tettfeǧǧiǧ trennu alamma d ttnaṣfa n wass." Taḥeqqit mačči d amkan n uneḥbus, meɛna d abrid yettawin, d lḥaǧa ideg ara telḥuḍ. Yerna ma tleḥḥuḍ deg ubrid-agi, tafat tettfeǧǧiǧ akter yal ass. Ma tettidireḍ ass-agi s tafat n yiḍelli, aql-ik tebdiḍ tettuɣaleḍ ɣer deffir. Ur telliḍ ara deg ubrid n tḥeqqit. Yelha, tigi d snat n leḥwayeǧ. Sakin di tlemmast n wayagi akk, Yasuɛ yefka-yaɣ-d kra n yimeslayen icebḥen n uṣebber. Di Luqa 21, si tseddart 25 almi 28. Luqa 21, 25 almi 28, yettmeslay-d ɣef taggara n ddunit. Ad ilint limarat deg yiṭij, deg waggur, deg yitran, di lqaɛa ad yeffeɣ leɛqel, leǧnas ur ẓerren ara d acu ara xedmen si lhul n lebḥer akked lemwaji. Imdanen ad mmten si lxuf, seg uraǧu n wayen akken ara d-yeɣlin ɣef ddunit, axaṭer tizemmar n igenwan ad nquqlent, amaḍal n lqaɛa merra ad yenquqel. Imiren ad walin Mmi-s n umdan yetteddu-d ɣef usigna, s tezmert-is akked lɛaḍima-s timeqqranin. Tagi d tuɣalin n Yasuɛ. Atan daɣen wayen i d-yenna, yella ihedder i inelmaden-is: "Mi ara yebdu ad d-iḍerru wannect-agi, kkret, refdet aqerru, axaṭer lefdi-nwen iqerreb-d." Ihi amek i txeddmeḍ? Zdat twaɣiyin d imenɣan yellan di ddunit, ɛni tḥezzneḍ yerna tfeččleḍ? Neɣ teqqareḍ: Tanemmirt i Yillu, axaṭer lefdi-nneɣ iqerreb-d? D tasedmirt neɣ d la réaction-inek ara k-d-inin anda i yella wul-ik. Yasuɛ imeslay-d ɣef lewjuɛ n tarrawt n tallit tajdiṭ, yerna iweṣṣef-iten-id di Matta 24, yezmer ad ten-nwali mbeɛd. Ur ssefraḥen ara maḍi. Nekk werǧin d-uriweɣ di ddunit-iw, meɛna ẓriɣ acḥal i tewɛer tarrawt. Yerna aṭas n lqerḥ i yettilin deg-s. Asteqsi d ma tebɣiḍ llufan neɣ ala. Ma tebɣiḍ llufan-nni, ad tṣebreḍ i lewjuɛ-nni n tarrawt. Mebla lewjuɛ n tarrawt ulac llufan. I tikkelt nniḍen, d tasedmirt-ik ara d-ibeggnen addud-inek. Teqqareḍ liḥala simmal tettuɣal diri-tt kter, ayagi yesseḥzan mliḥ, aql-iyi ṛwiɣ lḥif, anda akka yella Yillu, ur ttwaliɣ ara yella kra ixeddem. Akkagi kečč tugiḍ lewjuɛ n tarrawt. Ayagi lmeɛna-s d akken ur tettraǧuḍ ara llufan-nni. D acu d llufan? D talalit n tgelda n Yillu di lqaɛa. Ur d-tettas ara mebla lewjuɛ n tarrawt. Lewjuɛ ad ilin, ad ilin. Ayen ara nextir d amek ara nexdem zdat lewjuɛ-agi. Sya ɣer yimir-nni, am wakken i d-nniɣ, tamezdayt tesɛa ccɣel ara texdem deg wayagi. D acu-t ccɣel-agi? Ur wen-d-sliɣ ara. D abecceṛ n Linǧil n tgelda i leǧnas merra. Yyaw ad d-nwali tteswira n lewjuɛ n tarrawt. Di Matta 24, ad nebdu si tseddart 7. Lǧens ad d-yekker ɣer lǧens, yeɛni lqum ad d-yekker ɣer lqum, imenɣan gar lqum akked wayeḍ, tagelda ɣer tgelda, zlezlat, aṭṭanen akked laẓ ad ilin deg waṭas n imukan, ayagi merra d beddu n leɛtab neɣ n lewjuɛ. Twalam? Ihi, tebɣam llufan-nni? Ihi, ilaq ad tṣebrem i lewjuɛ n tarrawt. Ulac lextyar nniḍen. Sakin, Yasuɛ yenna-d: Aṭas n lumuṛ i yettemseḍfaren. Imiren ad ken-mekknen i leqher, ad ken-nɣen, leǧnas merra ad ken-kerhen ɣef ddemma n yisem-iw. D anwa i d-ilha dagi? Ur wen-d-sliɣ ara. Akka ih, d nekkni i d-ilha. Di tjerrumt neɣ la grammaire, ayagi d leɣlaḍ, meɛna d tidet. Ad ken-mekknen, iqsed-d kunwi akked nekkini, imasiḥiyen. Leǧnas merra ad ɣ-kerhen ɣef ddemma n yisem n Yasuɛ. Taṣeddart 10, imiren aṭas ara yeɣlin, ad myexdaɛen, ad msekṛahen gar-asen. Aṭas n wanwa? Aṭas n imasiḥiyen. Lḥers ad yili meqqer mliḥ, dɣa ad feclen. Iwakken ad selken iman-nsen, ad xedɛen ula d imasiḥiyen nniḍen. D ayagi i d-iḍerrun di la Chine, di l'Union soviétique acḥal n iseggasen aya. Yerna mačči di tmura-agi kan, amnet-iyi. Taṣeddart 11, aṭas n lanbeyya n lekdeb ara d-yekkren ad ɣurren aṭas n lɣaci, yerna amnet-iyi, ddunit teččur d lanbeyya n lekdeb, yerna aṭas deg-sen daxel n tmezdayt i llan. Ur nkeččem ara di ttfaṣil, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ imeslayen-agi i wakken ad txemmemem fell-asen. Seg wakken ara yaweḍ lbaṭel ɣer lḥedd-is, ad tismiḍ leḥmala n waṭas. Nettwali lbaṭel yettnernay di ddunit-agi, neɣ ala? Umneɣ belli ulac win ara d-yinin ala. D annect-agi i d-yenna Yasuɛ: Lbaṭel ad yaweḍ ɣer lḥedd-is, dɣa s wacu ara d-yeglu wayagi? Leḥmala n waṭas n imasiḥiyen ad tismiḍ. Awal n leḥmala dagi d agape, d awal i yettwasxedmen i leḥmala di tmasiḥit. Ihi seddaw n lḥers n lbaṭel di ddunit, kra gar-aneɣ ad ǧǧen leḥmala-nsen ad tismiḍ. Ihi tura, taṣeddart i d-itteddun tesɛa mliḥ azal. Taṣeddart 13, ma d win ara yeṭṭfen alma d taggara, ad yettwsellek. Di tidet, di tyunanit, lmeɛna iban mliḥ, yeqqar-d: Ma d win yeṭṭfen alma d taggara, ad yettusellek. Ihi amek ara tdumem tettwaselkem? Ilaq ad teṭṭfem. Akka swaswa. Tura tettwaselkem, meɛna i wakken ad tdumem tettwaselkem, ilaq ad teṭṭfem. Nekk qqareɣ i yimdanen yerna ulac win i yettbaraken ɣef yimeslayen-agi, yella kan yiwen n ubrid i ulmad n ṣṣber. Wagi d ṣṣber, akka ih. Ihi ma di tlemmast n ṣṣber i telliḍ tura, ḥṣu belli Illu la k-yesselmad ad teṭṭfeḍ alamma d taggara n ddunit. Twalam? Sakin yenna-d: Linǧil n tgelda ad yettubeccer di ddunit merra d cchada i leǧnas merra. Yezmer ad d-tinim, mi ara thedden teswiɛt ad neffeɣ ad nbeccer Linǧil. Ala, ala, ala. Taswiɛt ad tiwɛir kter, u kter, u kter. Tlaq waṭas n lkuraj i wakken ad neffeɣ ad nbeccer Linǧil. Iɛǧeb-awen wawal-agi n lkuraj? I wakken ad d-inin lkuraj, les Américains sexdamen yiwen n wawal deg ubrid, qqaren-as tabɣest n iẓerman. D annect-agi i nuḥwaǧ. Imasiḥiyen ifeḥliyen. Ilaq ad teẓrem belli taswiɛt ur tettishil ara, meɛna ad tiwɛir kter. Ma twalam-tt belli tuɛer mliḥ tura, ihi ɣiwlet uqbel ad tiwɛir kter. Twalam, timezgida i yebɣa Yasuɛ ur tt-tessefcal ara tnemgella, yeɛni l'opposition neɣ aqehher. Nettat tcudd ar ɣur-s ɣer yiswiyen-ines akked lecɣal-is. Ihi, tura ad nɛeddi ɣer tedyanin icudden ɣer tuɣalin n Yasuɛ, yerna tura ad wen-d-fkeɣ kra kan n tedyanin. Meɛna mačči akken i mseḍfarent swaswa ara tent-id-fkeɣ. Teẓram acuɣer? Axaṭer ur ẓriɣ ara amek i mseḍfarent. Mlaleɣ-d kra n yiselmaden n Tira Iqedsen i iɣilen belli ẓran amek i mseḍfarent tedyanin-agi, meɛna ugur d akken ur msefhamen ara wway gar-asen. Ihi ulamek ara sɛun lḥeqq di sin. Nekk wejdeɣ ad ǧǧeɣ tamsalt-agi i Umeɣlal. Twalam? Nekk ur ḥettceɣ ara. Ur ttruẓuɣ ara aqerru n Yillu i wakken ad d-yefk tiririt. Dawed yenna-d yiwet n tikkelt: Tarwiḥt-iw thedden am llufan yerwan deg irebbi n yemma-s. A Isṛayil, rǧu Ameɣlal. Yenna-d daɣen kra n lumuṛ ur zmireɣ ad sfehmeɣ. Tteswiṛa-agi teǧhed mliḥ, ssarameɣ ur yi-tettwalim ara qebḥeɣ, meɛna acḥal n yiseggasen aya lliɣ ttbeccireɣ deg waṭas n yinejmuyaɛ n Yifriqiyen. Deg imukan-nni n zdat, qqiment tyemmatin yessuṭṭuḍen. Dɣa di yal tikkelt ara d-isuɣ llufan, yemma-s tettak-as ad yeṭṭeḍ akken zdat-i, dɣa ttmuquleɣ kan ɣer wid-nni i yeqqimen ɣer deffir. Meɛna teẓram d acu iɣer rriɣ tamawt? Llufan yetteṭṭḍen ixeddem kan čaqlala mi ara yellaẓ. Meɛna aqrur yeǧǧan tuṭṭḍa yettraǧu yemma-s ad s-d-theggi lmakla. Dawed yenna-d: Tarwiḥt-iw thedden am llufan yerwan deg irebbi n yemma-s, ur ttruẓuɣ aqerru s Yillu s iɣeblan-iw. Ilaq kan ad s-ǧǧeɣ ad yi-d-ibeggen lumuṛ i yebɣa ad yi-d-ibeggen. Tasarut i ufham n iciriyen n Tira Iqedsen d tiǧǧin n Ṛṛuḥ Iqedsen ad yerkez ddehn-ik ɣef lumuṛ i yebɣa ad k-d-ibeggen di yal lweqt. Ur ttilit ara am ilufan-nni itteṭṭḍen. Ihi tura atnan kra si tedyanin-agi. Ḥeggu akked lḥisab n yimasiḥiyen n tidet. Lḥaǧa tamezwarut d arfeɛ neɣ l'enlèvement. D acu-t ṛṛay-nwen ɣef urfaɛ? Itiṣalunikiyen tamezwarut ixef 4. Kra n iselmaden n Tira Iqedsen qqaren-d belli awal-agi l'enlèvement ulac-it di Lɛehd Ajdid. Ṛṛay-agi ur yesɛi ara lsas axaṭer yemxallaf d acu n useṭerǧem i tesxedmeḍ. Zemreɣ ad sxedmeɣ aseṭerǧem ideg yella wawal-agi l'enlèvement, yerna ad yili d aseṭerǧem yeṣḥan mliḥ. Ihi atan wacu d-yenna Ssid s ttawil n umceggeɛ Bulus i Tiṣalunikiyen tamezwarut 4, taṣeddart 15. Atan d acu ara wen-d-nini akken yella wawal n Ssid. Nekni s wid yeddren ara d-yeqqimen ass n tisin n Ssid, ur nzeggir ara wid ara d-yaf lḥal mmuten neɣ wid yeṭṭsen. S imeslayen nniḍen, ma nella nedder ass n tuɣalin n Lmasiḥ, ayagi mačči lmeɛna-ines d akken ad nezwir ɣer igenni wid yemmuten. D anemgal-is swaswa. Bulus yenna-d: Axaṭer mi ara d-iffeɣ lameṛ, mi ara yenṭeq umeqqran n lmalayek, mi ara yendeh lbuq n Yillu. Ur ẓriɣ amek i ttamnen kra s werfeɛ ara yilin s tuffra. Ar ɣur-i ulac lḥaǧa ara d-ibanen kter n lḥaǧa ara d-iberrḥen seg igenni, mi ara d-yenṭeq umeqqran n lmalayek akked lbuq n Yillu. Yeɛni amek ara d-yeḍru yakk wayagi s tuffra? Dɣa wid yemmuten di Lmasiḥ ad d-ḥyun d imezwura, uqbel ad nbeddel nekni yeddren. Mbeɛd nekni s wid i d-iqqimen ddren ad nettwarfeɛ akken ma nella yid-sen, yerna arfeɛ yesɛa lmeɛna n l'enlèvement. Awal-agi n werfeɛ di tlatinit lmeɛna-s ad teddmeḍ lḥaǧa s waṭas n lǧehd. Ma di tyunanit yettwasexdem i umakar ara ikecmen ar uxxam, i wakken ad d-yaker lḥaǧa, yettwasexdem daɣen i wuccen ara d-ikecmen ɣer tqeḍɛit n wulli, dɣa ad yaker axerfi. Ayagi lmeɛna-s d akken d tuddma ara d-yeḍrun din din yerna s lǧehd. Dɣa akkagi ara d-yili werfeɛ. Yasuɛ a ɣ-irfeɛ. Ad d-iṣubb s lemɣawla, dɣa a ɣ-yeddem, din din, s waṭas n lǧehd. Yiwen n lxilaf kan i yellan gar Yasuɛ akked umakar. Teẓram d acu-t? Amakar yettaddam ayen ur nelli ara d ayla-s, ma d Yasuɛ ad yeddem kan wid yellan d ayla-s. Wid ara yilin d ayla-s, mi ara d-yuɣal. Mbeɛd nekni s wid i d-yeqqimen ddren ad nettwarfeɛ. Bulus yenna-d di tama nniḍen, di teswiɛt kan, ad nbeddel. Qqen tiṭ-ik teldiḍ-tt. Ayagi yettaččar-iyi d lferḥ mliḥ, ma yella ur tefriḥem ara, ayagi d ccɣel-nwen. Am wakka i neqqim deg unejmuɛ-agi, nettmesmuqal wway-gar-aneɣ, Warren la yettmuqul ɣer tmeṭṭut-iw, di tuqqna n tiṭ, din din ad tili tbeddel s lekmal. Ad tuɣal d taxelqit yettwaɛeḍmen, tfaz, tettfeǧǧiǧ. Ula d netta ad ibeddel dɣa tettmuqul s usteɛǧeb. Ayagi ur yettaṭṭaf ara lweqt, di teswiɛt kan. Qqen tiṭ-ik teldiḍ-tt-id, ad nbeddel s lekmal-nneɣ. Tumnem yezmer ad ixdem Yillu ayagi? Nekk umneɣ. Ayagi d ayen yessefraḥen. Ma yella ur tefraḥem ara, ihi ur ẓriɣ ara d acu ad ken-yuɣen. Ihi arfaɛ neɣ l'enlèvement, ad t-id-teḍfer lemḥasba n imasiḥiyen. Kra n imasiḥiyen ur d-rrin ara s lexbar s wayagi, meɛna d nekkni ara yettwaḥasben d imezwura. Buṭrus yenna-d belli lemḥasba ad tebdu seg uxxam n Yillu. D acu-t uxxam n Yillu? D tamezdayt. Deg Kurantiyen tis snat ixef wis 5 taṣeddart 10, yezmer lḥal ad d-nuɣal ɣer wayagi, mi ara d-nemmeslay ɣef lḥisab n dayem, meɛna ad d-nɣer dagi i kra n lweqt. Ikurantiyen tis snat 5, 10. Axaṭer ad nbedd merra, yeɛni imasiḥiyen, imasiḥiyen merra, ad nbedd merra ɣer ccṛeɛ n Lmasiḥ. Awal i d-ittwasṭerǧmen ɣer ad nbedd lmeɛna-s ad d-nbin ɛinani. Ttwaliɣ belli d awal i yessagaden mliḥ. Yal lḥaǧa i ɣ-yeɛnan ad tettwassen ɛinani. Ur d-tettɣimi ara lbaḍna. Akken ma nella ad d-nban ɛinani, zdat ukersi n ccṛeɛ n Lmasiḥ. Akersi n ccṛeɛ di tyunanit isem-is bima. D akersi iɣef yettɣimi lḥakem n Ṛṛuman mi ara iḥaseb albaɛḍ. Ɣef ukersi-agi i yeqqim Bunṭus Bilaṭus, mi akken i icureɛ Yasuɛ. Meɛna ayagi yemxalaf ɣef ukersi n leḥkem amellal i lḥisab n wid i d-yeqqimen. Wagi d lḥisab n imasiḥiyen. Di leɛnaya-nwen cfut ɣef Iṛumaniyen 8 taṣeddart tamezwarut: Tura ihi ulac leḥkem ɣef wid yellan di Lmasiḥ Yasuɛ. Mačči d lḥisab n leḥkem neɣ la condamnation. Meɛna d lḥisab i uqeddem n leqdic i neqdec. Yerna akked tukci n uǧazi i ilaqen. Bulus yenna-d: Axaṭer ad nbedd merra ɣer ccṛeɛ n Lmasiḥ, iwakken yal yiwen ad as-d-ittunefk akken yexdem di tfekka-s, akken yexdem di tfekka-s, d ayen yelhan neɣ d ayen n diri. Rret ddehn-nwen, llan kan sin n leṣnaf. Ayen yelhan neɣ ayen n diri. Yuḥenna yenna-d di tebṛat-is tamezwarut: Kra yellan d lbaṭel, d ddnub. Ayen akk ur nelli ara d lḥeqq, d ddnub. Am mi ara yi-d-isuter walebɛaḍ ad d-weṣfeɣ awal-agi yeɛwej. Nekk xeddmeɣ ayagi, ad d-xedmeɣ akka ajerriḍ iqeɛden, dɣa ad d-iniɣ belli ayen akk i yeffɣen ujerriḍ-agi yeɛwej. Yezmer ad yeffeɣ s yiwet n tfesna neɣ ad yeffeɣ s 90 n tfesniwin, meɛna yeɛwej, yeɛwej. Akkagi ula ɣef lḥeqq. Ayen akk ur nelli ara d lḥeqq, d ddnub. Ayen akk ur nelhi ara, diri-t. Ulac amkan alemmas gar-asen. Tigi d tikellax n weɛdaw i iḥettmen ɣef tmezdayt ad d-tiniḍ, d ṣṣeḥ ur xeddmeɣ ara ayen yelhan, meɛna daɣen ur xeddmeɣ ara ayen n diri. Ayagi d awezɣi. Ya d wagi, ya d winna. Wagi d akersi n ccṛeɛ n Lmasiḥ. Tura newweḍ-d ɣer usenger n uɛdaw n Lmasiḥ akked tzemmar-is. Di tebṛat-is tamezwarut, ixef wis 4, Yuḥenna imeslay-d ɣef weɛdaw n Lmasiḥ s tlata n wudmawen: ṛṛuḥ n weɛdaw n Lmasiḥ, aṭas n yeɛdawen n Lmasiḥ, akked weɛdaw n Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n weɛdaw n Lmasiḥ d ṛṛuḥ i iqeddcen s yal aɛdaw n Lmasiḥ. Aṭas n yiɛdawen n Lmasiḥ llan di lqern wis sin mbeɛd Lmasiḥ. Yiwen seg widak meqqren d Bar Kuxba, i yerran iman-is d Lmasiḥ. Yerna yella ɣef uqerru n ugdud uwday di tnekra taneggarut mgal Ṛṛuman. Sɣelben fell-asen Iṛumaniyen, yerna agdud merra ya yettwanɣa ya yettwaḥbes. Yella wayeḍ nniḍen isem-is Sabaṭay Zivi, di lqern wis 17, i yerran iman-is d Lmasiḥ, yerna yenna-d belli ad yerr agdud uwday ɣer usamar alemmas, yerna ad ten-ireṣṣi deg wakal-nsen. Iruḥ ɣer dinna, ḥebsen-t Iṭerkiyen, yerna yuɣal d ineslem. Dɣa akkagi iruḥ usirem. Di l'encyclopédie n Wudayen, ad d-naf azal n 40 n lanbeyya n lekdeb i d-yusan ɣer ugdud uwday si zzman n Lmasiḥ. Yasuɛ yenna-d, aṭas ara d-yasen s yisem-iw. Ad inin, nekk d Lmasiḥ, dɣa ad ɣurren aṭas n lɣaci. Ihi aṭas n lanbeyya n lekdeb i yellan, yerna aṭas i yellan di tmezdayt. Ur nuḥwaǧ ara ad d-nefk ttfaṣil ɣef wayagi. Meɛna aɛdaw n Lmasiḥ mazal ur d-yusi ara. Nekk s yiman-iw umneɣ belli yesseɣli-d tili-s ɣef umezruy n talsa, meɛna ur d-yeffiɣ ara. Meɛna deg-s ara d-iffeɣ wayen akk yellan diri-t, yerna d aciṭani. Mi ara yeḥkem ɣef talsa i wazal n 3 n iseggasen d nnefṣ, ad tili d tallit akk berriken deg umezruy n talsa. Illu ad iɛemmed i wayagi, axaṭer yeqqar i talsa, txedmem lextyar-nwen. Walit ihi d acu i textarem. Kenwi tugim-iyi, yerna tugim daɣen mmi, d ayagi i wen-d-iqqimen. Ɛiwnet ihi iman-nwen. Ẓran belli Illu ur isɣaray ara kan s teẓri neɣ théoriquement? Xaṭi. Tzemreḍ ad tiniḍ, ay Illu, nekk lemdeɣ amenzay-agi. Illu ad d-yini, yelha, yaɣ ihi nwala amek i ixeddem wayagi i tudert-ik. Dɣa akka ara teḍru ula akk d talsa. Talsa tetteddu ad telmed tamsirt, leɛmiṛ i tt-telmid deg umezruy-is merra. Twalam? Bunṭus Bilaṭus yewwi-d zdat n wat Isṛayil sin yergazen, Yasuɛ akked Barabas. Barabas yella d aqettal, d amcum, d win yeskarayen ccwal. Yenna-yasen, gar sin-agi, anwa umi ad serrḥeɣ? Nnan-as, serreḥ-as-d i Barabas, yerna ṣelleb Yasuɛ. Di taggara n ddunit, talsa ad texdem yiwet n lḥaǧa i icuban tagi. Ad d-inin ur nebɣi ara Lmasiḥ-agi. Efk-aɣ-d amḍebber ara nextir nekni. Nebɣa amdan-agi i iḥercen, i yesɛan tazmert meqqren. D netta i nebɣa. Yerna teẓram d acu i d-yeḍran? At Isṛayil ittunefk-asen-d win akken i bɣan. Nnan daɣen i Bilaṭus, ur nesɛi ara agellid nniḍen siwa Qayṣer. D lḥaǧa yessewhamen i d-nnan wat Isṛayil. Dɣa qqimen azal n 19 n leqrun seddaw n leḥkem n Iqayṣariyen, yerna wid yecban Barabas ttwaserrḥen-d. D wagi d agzul neɣ le résumé n umezruy n Wudayen. Akkagi swaswa ara teḍru akked talsa. Atan ad d-neṭṭef ayen ara nextir. Wid gar-aneɣ ara yextiren Yasuɛ, ad ilin seddaw leḥkem-is. Ma d wid ara yagin Yasuɛ, ad ilin seddaw n leḥkem n weɛdaw n Lmasiḥ. Ihi ilaq ad kemmleɣ. Asenger n weɛdaw n Lmasiḥ, Aweḥḥi ixef 19, tiseddarin 19 almi d 21. Dagi ara d-iban Yasuɛ seg igenwan yerkeb aɛudiw amellal. Tumnem llan iɛudiwen deg igenwan? Nekk umneɣ, tumnem neɣ ur tuminem ara ur yi-tewqiɛ ara. Win i t-id-irekben isem-is Amekdi Aḥeqqani. Yeḥkem yerna yettḥarab s lḥeqq. Rret ddehn-nwen belli Yasuɛ yettnaɣ. Allen-is am uḥǧaǧu n tmes, ɣef uqerru-s aṭas n tɛeṣṣabin, tiɛeṣṣabin n ugellid. Sakin yenna-d di tseddart 15, yeffeɣ-d seg yimi-s yiwen n ujenwi iqeḍɛen iwakken ad yewwet yis leǧnas, iwakken ad yewwet yis leǧnas, ad ten-ikkes s uɛekkaz n wuzzal, ad irkeḍ timeɛṣert ideg irekkem ccrab n wurrif n Yillu Anezmar. Yesɛa ɣef ubernus-is akked taɣma-s yiwen n yisem yuran, Agellid igelliden, Ssid n ssyadi. Wagi d Yasuɛ mi ad d-yuɣal, akken i t-yextar Yillu iwakken ad iɛaqeb imcumen. Sakin yenna-d di kra n tseddarin mbeɛd deg yixef-agi, tiseddarin 19 almi d 21. Dɣa walaɣ leɛqira-nni, wagi d isem n weɛdaw n Lmasiḥ, d ayen yessewhamen. Aweḥḥi, taktabt taneggarut di Tira Iqedsen, deg-s snat n timmadin i yellan ta mgal ta, yiwen d izimer, wayeḍ d leɛqira. Izimer d Yasuɛ, leɛqira d aɛdaw n Lmasiḥ. Awal-agi n izimer yettwabder-d 28 n tikkal di tektabt n Uweḥḥi. Awal n leɛqira yusa-d 33 n tikkal s lmeɛna n weɛdaw n Lmasiḥ. D wagi d imenɣi n taggara n lweqt. Imenɣi gar leɛqira akked izimer. Yerna teẓram d anwa yesɣelben? D izimer, swaswa. Yerna tagi d tamsirt i nekkni. Axaṭer mačči s tqesḥa ad nesseɣleb, mačči s lkerh ad nesseɣleb, mačči s lewɛar ad nesseɣleb. Ad nesseɣleb mi ara nsebbel tudert-nneɣ am Yasuɛ. Tecfam, deg yixef wis 5 deg Uweḥḥi, Yuḥenna yella yettru axaṭer ulac win ara yeldin adlis-nni. Yiwen seg yemɣaren-nni yenna-yas ur ttru ara. Atan izimer n lɛerc n Yahuda, axalaf n Dawed, yesseɣleb. Cfut mliḥ ɣef wayagi ay imeɛzuzen, d akken Yasuɛ mazal-it d izimer n lɛerc n Yahuda. Yerna teẓram d acu n yisem i nezmer ad d-nekkes si Yahuda? Ayahudi. Ihi Yasuɛ mazal-it d Ayahudi. Ur yuɣal ara d Ayahudi 33 iseggasen kan. Yesdukkel iman-is akked lɛerc n Yahuda seg yimiren i lebda. Cfut d akken mi ara temxalaḍem akked Iyahudiyen, akked watmaten d tyessetmatin n Yasuɛ i temxalaḍem, ilaq ad tḥadarem mliḥ. Dɣa walaɣ leɛqira-nni akked igelliden n ddunit s lɛesker-nsen nnejmaɛen-d iwakken ad sekren ṭṭrad i win akken i irekben aɛudiw-nni akked lɛesker-is. Leɛqira-nni tettwaṭṭef nettat d nnbi-nni n lekdeb, tin akken i ixedmen limarat zdat-s, swayes i tɣerreq wid i iqeblen ccama n leɛqira-nni yerna seǧǧden zdat lmeṣnuɛ-is. Ttwaḍeggren i sin akken ddren ɣer temda n tmes iceɛlen s tkebrit. Wiyaḍ ttwanɣan s ujenwi-nni i d-yeffɣen seg yimi n win akken i irekben aɛudiw, leḍyur meṛṛa ččan armi i ṛwan aksum-nsen. D wagi i d ttawil n Yillu i ujmaɛ n tursaḍ. D leḍyur. Nutni ad ssizedgen yal lḥaǧa. Ḥala iɣsan zeddigen ara d-ǧǧen. Yerna ad tafem di Ḥizqiyal ttawil swayes i meḍlen iɣsan-agi. Ur nkeččem ara ɣer wayagi. Ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura, di tlemmast n wayagi akk, Isṛayil, agdud ayahudi i yettwakksen si tlemmast n umezruy i wazal n 19 n leqrun, atan la d-ittuɣal ɣer tlemmast n umezruy. Ẓriɣ ara ma terram ddehn-nwen, Isṛayil ass-agi d yiwet n tmurt mecṭuḥen, mecṭuḥet ɣef le Pays de Galles, mecṭuḥet ɣef tmurt n New Hampshire, deg-s azal n 4 n yimelyunen n Iyahudiyen akked umelyun n wiyaḍ. Yerna qrib yal ass ttmeslayen-d fell-as deg yisallen, ula dagi di la Nouvelle-Zélande. Ruth akked nekk, nger tamawt d akken ulac ass ideg ur ttmeslayen ɣef Isṛayil. Teẓram acuɣer? Axaṭer Isṛayil ad d-ittuɣal ɣer tlemmast n tqaɛet di tqacuct n zzman. Din ara yili mi ara d-telḥeq tqacuct n zzman. Tura, deg Ṛumaniyen 11, ad naf yiwen n uweḥḥi yesɛan azal mliḥ. Iṛumaniyen ixef wis 11, tiseddarin 25, 26. Imeslayen-agi yenna-ten-id Bulus i yimasiḥiyen, i yimasiḥiyen i d-yusan seg wat leǧnas. Yeɛni wid ur nelli ara d udayen. Acḥal i yeẓran belli amur ameqqran deg-wen n wat leǧnas? Nekk n wat leǧnas, Warren n wat leǧnas, Ruth d tayahudit, twalam? Nettat n tdersi neɣ d la minorité. Ihi, imdanen ur nelli ara d imasiḥiyen d at ddunit, meɛna wid ur nelli ara d Iyahudiyen d at leǧnas. Ayagi yewɛer ad t-fehmen kra n yimdanen. Ihi Bulus yura i yimasiḥiyen i d-yusan seg wat leǧnas. Atan d acu i d-yenna. Iṛumaniyen 11:25. Ur bɣiɣ ara ay atmaten ad teqqimem ur tessinem ara sser-agi, lbaḍna-agi i yeffer Yillu. Iwakken ur tḥettbem ara iman-nwen d ukyisen, ur ttzuxxut ara, ur ḥettbet ara iman-nwen sennig n wayen ilaqen. D acu-t sser-agi? Kra si Isṛayil sseɣren ulawen-nsen alamma kecmen-d leǧnas merra. Rret ddehn-nwen, taɣert-agi n kra kan. Agdud n Isṛayil werǧin sseɣren ulawen-nsen merra. Daymen llan Iyahudiyen di yal lǧil i yumnen s Yasuɛ, tikwal d tarbaɛt mecṭuḥen kan i yettilin. Meɛna kra si Isṛayil sseɣren ulawen-nsen, mačči i dayem, meɛna alamma. Alamma iḍar-d wacu? Alamma kecmen-d leǧnas merra. Alamma texdem tmezdayt ccɣel-is, yerna tbeccer Linǧil-agi n tgelda i leǧnas merra. Sya ɣer yimiren Illu yebda yettejmaɛ-d tamegra n wat leǧnas. Umneɣ belli tamegra yakk meqqren n tmezdayt mazal-itt zdat-neɣ. Umneɣ belli d imelyunen n yimdanen ara d-yasen ɣer tgelda n Yillu. Meɛna cfut d akken ayagi d aheggi i uɛiwed n lebni n Isṛayil. Bulus ikemmel yenna-d di tseddart 26: "Akka Isṛayil merra ad ittwasellek." Ḥala at Isṛayil iɣef d-tcar tektabt iqedsen belli ad ttwasellken merra, ur d-tenni ara la Nouvelle-Zélande merra, neɣ Briṭanya merra, neɣ Marikan merra, neɣ Rusya merra, meɛna at Isṛayil merra ad ttwasellken. Si tama nniḍen ilaq ad tecfum mliḥ d akken Isṛayil merra mačči d Isṛayil i yeddren akka tura. Axaṭer deg Ṛumaniyen 9:27, Bulus iɛawed-d i yimeslayen n Icɛaya, yenna-d: "Ɣas ad ftin wat Isṛayil am ṛṛmel n lebḥer, d takemmict kan ara yettwasellken." Kra-agi, d kra-nni i yessen Yillu si tazwara yerna yextar-iten i yiman-is. Ihi mačči d Iyahudiyen yakk i yellan akka tura ddren di tmurt n Isṛayil, meɛna d kra-nni kan ara yesɛeddi Yillu si lmeḥna tameqqrant, ijerriben akked leɛtab, i wakken ad ten-yerr d ayla-s. Sakin, ad d-yas Yasuɛ ad iḥaseb igduden n wat leǧnas. Ayagi yella, ayagi yettwawṣef-d di Yuwil 4, tiseddarin tamezwarut d tis snat. Yesɛa mliḥ, mliḥ azal ad nefhem ayagi, nekkni ur nelli ara d Udayen. Yuwil 4, snat-nni n tseddarin timezwura. Deg wussan-nni, di lweqt-nni, d Illu i d-yettmeslayen dagi. Mi ara d-rreɣ imerhan neɣ imenfiyen n Yahuda akked Yarucalim, s imeslayen nniḍen, deg wussan ideg nettidir, ma akka la yettarra Yillu imenfiyen Udayen si kter n meyya n leǧnas ɣer wakal-nsen. Illu yeqqar-d: "Ad d-snejmaɛeɣ leǧnas merra, wid ur nelli ara d Udayen, ad ten-ṣubbeɣ ɣer yiɣẓer n Yahucafat." Yahucafat s tɛebranit lmeɛna-ines Illu yettḥasab. "Ad ten-sɛeddiɣ di ccreɛ dinna, ɣef ddemma n Isṛayil, agdud-iw, lweṛt-iw, win akken i ssebruzɛen gar leǧnas, ɣef ddemma n wakal-iw i bḍan gar-asen." Ayagi d ayen yesɛan azal d ameqqran, ilaq ad t-nefhem. Illu ad yesɛeddi leǧnas di ccreɛ, ɛla ḥsab n wamek i mɛamalen akked ugdud ayahudi. Yerna ad ten-icaṛeɛ ladɣa ɣef yiwet n lḥaǧa, imi bḍan akal-is. D acu n wawal n tsertit i sexdamen ass-agi i beṭṭu? La partition. Yerna d ayagi swaswa i xedmen leǧnas, yerna mazal ttɛaraḍen ad xedmen tura. Yerna Illu izɛef fell-asen. Yerna nekni i iḥemmlen timura-nneɣ ilaq ad neẓẓal s lemɣawla, iwakken timura-nneɣ ur d-ttasent ara mgal iswiyen n Yillu i Isṛayil. Ur d-yenni ara belli Udayen ad ttwaḥasben dinna. Ṛṛay-iw nekk d akken Udayen ad ilin ɛeddan-d si lemḥasba-nsen nutni i yellan d lmeḥna-nni tameqqrant. Aṭas n iseggasen aya yiwen yenna-d yiwet n lḥaǧa i yuklalen ttexmam. Illu yettbarak Udayen srid. Yettbarak at leǧnas s ttawil n Wudayen. Illu yettḥasab at leǧnas srid. Yettḥasab Udayen s ttawil n wat leǧnas. Ttwaliɣ belli ayagi yeḍra-d deg umezruy aṭas, aṭas n tikkal. Ihi at Isṛayil ad ɛeddin di lḥisab-nsen, di lmeḥna tameqqrant. Ad ilin ttwaḥasben, meɛna leǧnas-nni ara ten-iqehren ad ttwaḥasben. Yerna di Mata 25, Yasuɛ yenna-d: "Ad qqimeɣ ɣef ukersi n lɛaḍima-w." Axir ad t-id-ɣreɣ, axaṭer iban mliḥ belli wagi d Yuwil 4 di Lɛehd Ajdid. Mata ixef 25. Aḥric aneggaru n yixef-agi. Taṣeddart 31: "Asmi ara d-yas Mmi-s n umdan di lɛaḍima-s, netta d lmalaykat-is merra, ad yeqqim ɣef ukersi n lɛaḍima-s." D tadyant-agi swaswa i yellan di Yuwil 4:1. Leǧnas merra, wid ur nelli ara d Udayen, ad d-nnejmaɛen zdat-s, ad ten-ifreq, akken iferreq umeksa akraren ɣef iqelwacen. Yerna ma teɣram akken ilaq ixef-agi, ad d-tafem belli ad ten-ifreq ɛla ḥsab n wamek i mɛamalen akked watmaten n Yasuɛ. Ihi, leǧnas ḥwaǧen ad ẓren. Ilaq ad nesseɛlem timura-nneɣ s wayagi. Ilaq ad d-nemmeslay yerna nɛeggen i tmura-nneɣ. Atan ad tettwaḥasbeḍ ɛla ḥsab n wamek i txedmeḍ i ugdud n Yillu akked wakal n Yillu, Isṛayil. Tura, mbeɛd ayagi, tagelda n Lmasiḥ ad tbedd di lqaɛa. Di yal tikkelt ara tẓallem taẓallit-nni n Yasuɛ, ahat d ayen i txeddmem aṭas n tikkal, yezmer ayen swayes ur d-terrim ara s lexbar d akken tettẓallam i usebddi n tgelda n Lmasiḥ di lqaɛa, axaṭer asuter amezwaru yeqqar-d: "Tageldit-ik ad d-tas." Asuter-agi yezwar yakk isutren nniḍen. Mi ara tettẓallam ayagi, tettẓallam ɣef tuɣalin n Yasuɛ akked usbeddi n tgelda-ines di lqaɛa, ama teẓram-t ama ur teẓrim. Ayagi yettwawṣef-d di Icɛaya deg yixef wis 24, taṣeddart 19. Twalam acḥal i yesɛa azal ad nissin iciriyen n Tira Iqedsen? Icɛaya 24:19 dagi yettmeslay-d ɣef tqacuct n lweqt. Ayagi yettwaɛawed-d aṭas n tikkal di tektabt n Uweḥḥi. Attan ihi tteswira-agi: lqaɛa tehtuta, lqaɛa tecqeq, lqaɛa temderkal, lqaɛa tettemlelli akken yettemlelli usekran, tettembiwil am uɛecciw, aṭas n ddnub i tɛebba, teɣli, ur tettuɣal ara ad tekker. Tagi d lqaɛa, d amaḍal neɣ la planète iɣef nettidir. Ass-nni Ameɣlal ad iɛaqeb deg igenni tizemmar n igenwan, ad yernu di lqaɛa igelliden n ddunit. Ameɣlal ad yemɛamal akked snat n tgeldiwin, tagelda n Cciṭan deg igenni akked tgelda n umdan di lqaɛa, ad iɛaqeb wid merra yugin lḥekem-is aḥeqqi di timmad n Yasuɛ. Akken ma llan ad ttwaḍeggren ɣer tesraft neɣ lḥebs, ad ttwaṭṭfen d imeḥbas, mi iɛedda waṭas n lweqt ad ttwaɛaqben. Ḥemmleɣ taṣeddart-agi. D tagi d taqacuct. Aggur ad yendel, iṭij ad yenneḥcam, axaṭer Ameɣlal bab n tzemmar ad isbedd tagelda-s ɣef wedrar n Ṣiyun di Yarucalim, lɛaḍima-s ad tfeǧǧeǧ zdat n yimeqqranen-is. Tagelda n Umeɣlal ad tbedd i tikkelt nniḍen di tmanaɣt-is i yellan d Yarucalim. Tura, acuɣer iṭij ad yenneḥcam, aggur ad yendel? Ttwaliɣ belli sɛiɣ tiririt i wayagi, axaṭer di Luqa 9, taṣeddart 26, yella uwṣaf n tuɣalin n Yasuɛ. Luqa 9:26, Yasuɛ yenna-d: "Win i yessetḥan yis-i neɣ s lehdur-iw, mmi-s n umdan ad yessetḥi yis-s asmi ara d-iruḥ di lɛaḍima-s, tin akken n Baba akked lmalayek imqedsen." Xemmemet ɣef wayagi, Yasuɛ ad d-yuɣal di lɛaḍima-s, di tin n Ubabat akked tin n lmalayek imqedsen. Afeǧǧeǧ n lɛaḍima-agi d ayen ur nezmir ara yakk ad t-id-nxayel, yernu tettḍurru-ya deg wallen-nneɣ. Imiren iṭij akked waggur ad qqimen ɣer deffir wa d-inin: tafat i d-nettak d acemma ma yella nquren-itt ɣer tafat i d-itteffɣen si Yasuɛ. Ɣef wayagi ara nneḥcam. Tura ilaq ad ɣiwleɣ. Ad wen-d-fkeɣ kan imukan n yiḍrisen, ur sɛiɣ ara lweqt iwakken ad ten-id-nɣer. Lḥaǧa nniḍen ara d-yeḍrun, d akken Yasuɛ ad isbedd tagelda-ines s ṭṭul n 1000 iseggasen. 1000 n iseggasen am wakken d yiwen wass, akken d-teqqar tektabt iqedsen. Ihi d yiwen wass di leḥsab n Umeɣlal. Sakin, Cciṭan ad d-ittuserreḥ si lḥebs-ines i kra n lweqt, iwakken ad yesker ccwal gar leǧnas i yellan d ccɣel-is. Ameɣlal ad d-iger afus-is iwakken ad d-isers lḥisab aneggaru ɣef leǧnas, ma d Cciṭan ad ittuḍegger ɣer temda n tmes netta akked weɛdaw n Lmasiḥ, akked nnbi n lekdeb i yellan yakan dinna. Igenni-agi akked lqaɛa-agi ad ɣaben, igenni ajdid akked lqaɛa tajdiṭ ad d-banen. Lmeggtin merra i d-yeqqimen ad bedden zdat n ukersi n leḥkem amellal n Yillu iwakken ad ttwaḥasben. Ihi azekka, s lemɛawna n Yillu, ma yebɣa Yillu yerna nedder, ad d-nemmeslay ɣef lḥisab n Yillu, lḥisab n dayem n Yillu. Ad ken-ibarek Yillu.